Diggo waama, diggoona beetite oogest maa'oona shichet Kafi Televizhiine dabbechina'o. Ta naachich Kafi Televizhiinooche qannet haaneena'on yechaa giddetoon, haaneena'on giddi beetoochina tookki yaagemmo ta Anteneh Feqaadene, ciirooch beddaha tookki yaagiboon. Boongi bage yaroon daachecho tuniyooch ebiyaaf bekket gaawe ga'eena'on kuphiyoona gattooche daneet danebeede gaacoon danooch qoodech kuxina'o shuuno qaawimmo tunoon Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad gettitone. Qaabiyaa bi gime Itophiye goye phire institiyuuto Boongi goye phire dagge daggiyo Boongi bage yaroon daachecho tuniyoon biqimoona qoodech kuxina'ona ihaatete. Amaanu'eel Hayilich daakko beete. Qoodech kuxina'ochi ihaate xoobo Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadina woraafe goye institiyuute inde daayirektereno doono Amaanu'eel Alemina yaabe begiite. Institiyuuto bi neexet gaboon xephiyoona gochii qeechina'ochi yeeyoona yeeyittinoon diciyo hakkimmi phire shuuneena'o woraafe daqqoona gabini gabaate beemoon gettit institiyuute inde daayirektereno doono Amaanu'eel Alemi. Ebi gabaateena'oche ikko Boongi bage yaroone iitone. Inde daayirektereno daakkoona bunoochoommon Kafin aagetooch ceekkiyo hakkimmi Boongi bage yare toommooch bekket barbare irteena'on biishooch ubbe kuxina'o shuuno qaawimmo tunoon gettitone. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadiyo ebi gattoon daachecho tuniyooch ebiyaaf bekket kuphittinoon wochii deewoona andi beet irteena'on baroo waan xuwaanoon biishooch kuxxii tiimo qaawihe iitone. Guude taate inde ceekkech doono Axinaafu Hayil boqoo doona Boongi bage yare gaawuche qanna gabaatet shuuneena'och goye phire daggiyo shuunet shuuno galletiimone getona. Dabbimmoocho ebi gattooch bekket nire ga'eena'on tachoona guudooch beet ubbe kitaamiteena'ocha Boongi bage yaroon gamichooch gabaateyo qaawimmo tunoon gettitone. Xooboocha phire daggiye gabaate riipoortoona dabbimmi koonje kaatteena'on malletemmi senedo Boongi goye phire daggiye shuune shaaddiyech doono Zelalem Abaatina giddeto tunemmona, qoodech kuxina'o biiche beete geta tiit irteena'o toommooch wullittinoona shuuno qaawimmo tuno malleteete. Ikkinnatoona hin beeti kuxina'o ebiyaaf ikkotta qanno yammaret kuxina'o shuunon indottino tunoon dagaachete daamaachete. Hini hibret sirawaane beet irato beete oodii tunon ishaqqina. Gibirna ekistenshine baalemuyaano digaafe immiqayoona. Bageena'och beet xeene kititerqa'o. Manno ishaqqi beqemqemona icha beet archeena'o aalle getone. Guttinotta maccoona wotta no ciinnemmona. Hanach bi bage shoo ciicha gaata hini bage shoon ambichona daame kemmiyota ibetolle hini bage shoon aafche qoorayesh yaagiresh ok waabeto ta ta no tuldo beshi man ibe salli go aalle. Hana kechatin bekka daam daam kemi aalle man emo beetone. Ebi neti doona no bago gub hammeeto yich. Ikka bage baado oogonda 80 kilo beddaa kechide. And gib gin gub wotene waabeto. Keeja keejin agano yaa 70 kilo beddaa kechide bago and gonda gonda gub wotene waate. Eba moochane asho gijjo shuunni. No jiriyon quyo beshatana kemchi aalle shuuno beeme qoodooch ibiretina beetesne. No ana wotta yashaqqina in ikki gattonaati mo yashaqqina bajeto tunoma barbaro tun yashaqqina kaat kaata kaacino qayi irato beete getone. Agano naatooch awudda kaallo kaaco no gabbaye gin ibiretina amon ikkinnatona kaaco geto wodda bagoochena ballo tana gaata arooche aashiro aara uucho kaaco getone. Aara uucho bago kema gidde gaata aara uuchooche aashiroone kaaco getti acheebi. Aashiron daamo gette. Ethan qoodooch kaacooch gidda beete bage bisheena quxiro giishechosno. Ebi amooch no geti gaata inde indetino hanachi xoobooche tiiti mooyina'ooche ikko irito amone higge woxe bage kemaa kemo beete. Shaacho no bage busho hini xalle boochona gutta ganacho keejja ganacho yeg gashen bi hammi beeto. Deehin caano ana no me gaata gashen bi kechi beeto. Hin Goojeminna gashen bi kechi beeto. Ebi amone woni ta geta iritina wona getone. Guttinoocha wotta mahaabereena'o boone boona ikkoteqqina shuuniyaachetne. Mahaabere yaabechona mahaabere abaalaatona. Ebi amoochi doona in ooditon ishaqqi beeti mooyina'o beetete. Keejjinoocha wotta amo andamone, no ana ishaqqina andamone in irita guntina isna ba in manaje sa guntina ishaqqi beeti iratina'o beetete. Ebi iritina'o hanachin xoobooch giddeteete. Xoobooch elle beeran ba hanach madde gub ebi irito gubbich biichi hamo noo qaawiye. Boongi bage yare woddiyoona kemaa keme ibaare shuune yuniyeene shuune shaaddiyech doono Mellese Alemaayi Kaf guude qeejje degoona neexet ebi yuniyeene desh Boongi bage yare wodde shuunooch giit nimmeene xephe diiddaareena'o beemoon archiitone. Uuche nati yamo yamaanane yuniyeeno no neechito. Strategic iqqidoon yamaa ikke natooch bedda amon bago kemme, amo abaalaato nayon daakke beetooche diyaqqaana mannashoonane no yuniyeeno no neechito. Ila yuniyeeno no neechimmi gooroochi 13 meseretaawi mahaabereena'o beetete. Dechi xephe diiddaareena'o getone. Ebiyo 1,000 ye damba, macheena naamoon yechit 1,000 ye damba beemi nayon yechaqqaanene yuniyeeno no neechito. Ebi yuniyeno neexatoola manasha kapitaaloo baalli shaashumoone. Andi ikke naayoo biich kemoo beebe gabba emmi ikke sheeree waagoo ashru maroone. Andi bulla uchuuche sheeroo boono kemmooch, mattara dan boono, guste dan boono, noo kotiiti hinoona, wochoo beshaano getana, andi wodde geeshi mahabaroo ubba, awudde mahabaroo geesha betoochena, uchuuche ixxoo kemetete, buttiyoo kemete, andi 400 shinneyoo damba beddimmi kapitaaloo yuniyeno kishooch betoot noona. Illa yuniyeno ni han hinaachin patente raato daammetoone getoone. Illa yuniyeneech huroo ikkinoo bunoochee dabbiqiina Bongi bagoon arichiyoona Kafiin arichiyoonooch gaacibeeti qoodooch yuniyeno kocceti indenaboo, patent raayiton woyina baleebetinnete sertifiket daamoochee. Guttinee daqqoona, gochii qeeyi beetina'o boono yullee laffa eqqi danee beeti bagoon gaawe gabiyooch giddiree boono beeyoo boono shaddeemmooch shuuneyooch yecheeti gaboonane yuniyeno kocheta. Yuniyenooch shuunee kexo beemmi qayoona yesheti iriteena'o taateemochoo echeton. Katamoocha shuunee beeti uumiyee shuuneena'o boono gaachitinoon daggiiti noona gaawaatee beemoon Waachi katamoocha qoyitoo immiti beechina'o getetete. Beechina'o kotteeti uumiyee shuunoo kuxiyaanoon dabbeemooch qoyideeti kuxina'o degoona dabboon geddeemoochoo malleteete. Biruktaawit Birhaanich daakeshe qobet. Taashigo Geetaachew Birhaan gettehe, Waachi maccoo uumiyoon qaawi beeto, diggiyoon qaawi beeto bi tunoona, aroon dabbi'ina shawoon qeejibeeti yaabachoo uumiyoon xephotuniiqqi diggitineetoomo, xephotuniiqqi shuunaa beeti yaabachoo bi tunoona, andi dabbiqqi waati lawuxoo maccoono taano emirikii beeti moone no beqqa beeto getone. Hanaache bi no aafooch diireeti teqwaameena'o, woyina maccooch gaaceete geteeti kotati koree kexina'o, maccee degoona, taatee degoona shuuneetina'one getone. Ebi oogichiqqe emirikimmone getone. Ebi aaf kiraawoona, bara limaatooch cheem gijjoo kechi kiraayee qoccoona. Wodda gooroon maccoo limaatoon echaa beetana, ikka baddaana, kooree kecha alloocheeti toona, ara gijjoo baddammi'ina, kechi kiraayee qoccoona xuuxee betoochena, xuggee kooree kexoo tunaba, andeebee fiiti kooree kexoo tunaba, hanaach haggaqqina, kechi kiraawoochee keyoo oogichii emirikii beetone. Ara ebi aaf qocca beeti gijjoo, and uumiyooch, maccoocha beeti echoyich gaaccemmo bi tunoon gaboona oogichiqqee emirikii beeti moone ta gettemmo. Shigoo Habtaami Gabramaariyaam gettew. Hanachi shuunoon ciinimoona, hanachi miraqooni ciinimoona. Hayiloon ta bi dasito. Amoon ta bi dasito togdi gaata. Wodda giizooni no hizboo echa beeti echoo. And gammoo no wochoo danate getto akke. Gammoon wochoo danaqqina, ebi aaf shuuniyaani shuunoo. Gammoona shuuniqqina. Hizboon dasati shuunoo shuuni dana. Miraqoo bedoochi oogichii ta bi dasati ta bi mirikito gedoone. Emin intu geta beena, andoolla tunegaata no hizboo wodda echoo echaatone. Wodda echoo boono echaati echeena'on, mangisto nooch boo gammoon boocheemamon. Wota hizboona gammoona bi gabiqi bi asabii beeti moon. Digaafoo bi immiti qoodooch hizboon tookki echeeresh. No be ebi ramba waa beeti moon. Dambo gammoona no shuune tuneyooch. Ebin ikkinoo getto guttinoochana. Wodda gaacoone no hizboo nooch gaaccito, no hizboo gaawa shuune. Ikkika limaato waagaato limaatooch, macceno ikka kalloon tiiqinanne boonooch gijjoono giidoono, mangistooch digaafoo boono gediti qoodooch, andoolla tunegaata beet mooyoon, shuuneemmi shuunoon gammoon no hizboo shuuneyooch imnatu ta beete getoo qaawiyo. Dabbimmooch ando be tunegaata maccoo uumiyoon ebinan echoo qaawaache, uumiyoon ando beshitoona qaawi beetone. Qaawi beeto be tunati qoodooch maccoon ibariimoono tunaba, beeti kuxxuu beeton no yaabacho getti beeti yaabee kaattoommoona, maccoon ando daakkoona ibariimoona, maccoon waanoona tunaba, taatoo waanoona getti beeti wocheena'o bullin daamoona, qaxxaawooch, shawoyich, shiijarooch de'a shuunoo shuunoyich, tashalligoon beshimooch qaawiyo. Dabbim goroocha shuuni no shuuni yaw, aafo no hizboo bi shuunaati qoodooch ando no hizboo echaati echoon no mangistoo nooch, no paarti Bilxiginna paarti gaawa mangistoone. Gaawuchi no bi deggitoomoon ando gammoon degiresh. No hizbo echun, echat echun, bi wochoch wotta no hizbona echun, bi echato mona boonoch wocho woche moch. Hachena bi magge, macho magge qaawe beet mooyon bi immoch wocho beshiu. Iiwe bushartine naayina'ochi ballete andiriyoona andire naayina'on wodde shuuno kuppe shuune bi beemon Boongi katame qeeje iiwe koore kexo architam. Macco naayo tunona kette kattoona iiwe gaacon danemoch koore kexo ceegon beshite. Haano katame qeeje taate daane mushochene Tamiraat Hayil giddemmo. Iiwe aado maccoch echo tuneet atte shage shappe irtoon biishoch gamin shuuno shuune beeto tunon malleteet Boongi katame iiwe koore kechi wulleno doono Alemu Biraani, bajete natoch 1.6 miiliyoone woxxoon kicha atte keme shuuno gawaateyoon gettitone. Dawiye gaacon qaawomina'o iiwe aadoch womona gaacon boono danemmona qaawiyan woxxoche boono kechemoch wochoon beshiti wulleno, ebi aafi iiwe bushaare naayo tune gaache beetina'ochi komedon andiriyoona andire naayina'on aafiye shuuno koonjo ima gawaate beeto tunon biritone. Iiwe bushaare naayo tuno bi qellich gaachoye beshata kechi ashich ooge heenecho tunon tiijit wulleno, kateme beyechina'o ikke kaalon dawiyoch boono kichi beet woxxoche keyona natona qoche beet iiwe bushaare gaace gaachecho boono tunemocho shalligichitone. Ebi aaf beet iiwe bushaare gaace gaachech 3502 naayina'o daggoche 594 naayina'o baach boono komedon andiriyoon gettiti doono Alemi, bajete natoch andire naayina'on aafiyoch yameet 4127 naayina'oche 112 naayina'on aafiyo hakketo tunemmona ebino balloche 17 kisho gawaateyoon biritone. Boongi katame iiwe aade wulleno doono Adimaasu Aber bo qoodoona awudde heece natina'och atton kemoyich yamoye shaa shuune beeto tunona keejinne heece nati atte keme shuuno gawaateyoon malletona macco qaawiyan woxxoch giyaanon iiwe aadoch womona gaachecho tuno qaawihe itone. Iiwe bushaare gaacona ubbe kechi ashon dawiyo hakkeyoon gettiti wulleno, iiwe bushaare komedon andiriyaane naayina'o boono andiriyemmona ebi aaf naayo tuniyaanena'o naaye tunona gaachecho boono tunemmoch bo wochon beshitone. Gaace immi xurtine komtoon kociyona gaace imocha bekke beet shappena'on daqqi daqqona biichi shuuno gawaate beeto tunon gettichi, iiwe aadoch barbare laaboratori gaacon immi beet qiicena'o beeti qoodoch iiwe aado qaawommi gaacena'on immito moch bidanono biritone. Shimoye aafina shimoye gubbi beet goorena'ona shiijeti nallefena'on dabbona dege immi gaaco ceeni hinnona iche beete iti indena'ona nallefena'ochi kuchi ibaariyech Sister Asaayech Diidi, iiwe aadocha nallefena'o chiiche qelli umiye dabbe shuuno icho kotteyono gettitone. Ooge coome gooroch diggittinona ikkittinon shiichona coomo qaawommo tunon Tophiye Ortodoksi Tewaahide Baarekechi Paatriyaarke Bitsuu Weqidduus Abune Maatiyaas Qadaamaawi Ri'ise Liqaane Phaaphasaat Ze'Itiyoophiya Liqe Phaaphaas Ze'Aksum Wecege Zemenbere Tekle Haymaanoot shalligichitone. Bitsuu Abune Maatiyaas waammi shanna kottemmi ooge coomon beqqimona biriyoon immitone. Haano Tophiye haane gaacoche dantone Tsiyoon Taaddel giddeemmo. Tophiye Ortodoksi Tewaahide Baarekechi Paatriyaarkeeno Bitsuu Weqidduus Abune Maatiyaas Qadaamaawi Ri'ise Liqaane Phaaphasaat Ze'Itiyoophiya Liqe Phaaphaas Ze'Aksum Wecege Zemenbere Tekle Haymaanooti boo biriyocha gibene dabbecho ubba coomon coomimmona shaaceton maanjoona shokkacheton tajjoona ubbe mooyena'oche wotta diggittinona ikkittinoch shiicho imona coomon beshiyo qaawommo tunon nihittine wochon beshitone. Iyesuus Kiristoosi aabbe qamona yaa'oon amoommi maayanlon beshite. Noo ebiiche no doyemmo asho kashona beemo hakkeemmo maayona baach tune qaayone. Wodde showaashena'o kosho muccaano qemi qamona boono kashoon mucce beetina'o tunatoch kashona beemoch Yeer qaaro oogetoommon qaawommo tunon biritone. Nati natona coome beet made guufe inde gabo diyabiloosin beshoch gallaame shalligoon yeshoch tunon gettitone. Ashittino maayona uyoona michimmona gallaamittine shalligo iiqqoon muccehe it Bitsuu Weqidduusi ebiiche tiitona ashittino maayona uyoche barmona gallaamittine shalligo diganuna gamicho goomiyoch iiqqo danemmo tunon gettitone. Bitsuu Weqidduus biritoommon diyabiloosin beshoch coomo qaawimmo shootunatoch nuggusho qechit gommona coomemmo noone ichi eb coomon mulloche timona gallaame shuunon gawaato qaawimmo tunon biritone. Tophiye Ortodoksi Tewaahide Baarekechi gibene dabbechina'ona coome beet made guufo bojji Giixaan 17, 2017 maare natoche kotteemmo tunon malletetone. Oogetina'o naticheet Kafi Televizhine dabbechina'o, ta hanachich Kaf Televizhinoche qannit haanena'o ottosh dabbi be yakatina'on shaayete haanena'on gidda be toshna tokka yaago geddo. Ta anta nafqatane echeno ade qannayina'ona tokki gallaame yaago diggo.